Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja aññí onoráre Usman bin Ladenore kibáfe cóhid goijjé, aññí aijja onoráre hénnan buzáiyum. 2004-or mazé Amerikár razar bút óibar sirif 4 din age Usman bin Ladenor ekkán bidiyure nius cenelor mazé becá-becí deháil. Ei bidiyugán Amerikár istorir mazé becá-becí zoruli mana zaito. Kiyólla zoruli accíl de héen óile, hé ektór bút híbar mazé duwá raza tíail, Jorj Bush edde Jon Keri. Dinizone wada goijjíl de, zodi bútor mazé zitilé, hétarar córkaror torfóttun Usman bin Ladenor 9/11 ethékor bodola loibou hoiyé. Al Jazeerar nius cenelor mazé deháil de bidiyu mutafek, 9/11-or ethék híba Usman bin Ladene noó, Afganistánor uzu icára gorá giíl. Al Jazeerar mazé bidiyu zennó deháiye, híba bidiyu dehá mutafek, sára duniyaré, arói hás gorí Amerikaré ei ziníccán buzáito saiyé. 9/11 ethék híbar husúrbon honókkan ná honókkan zagar mazé sef asé hoiyóre deháito laiggíl de. Afganistánoré dehái diyé mani Afganistánot asé dé nán tará deháito laiggíl de. Zettót Usman bin Ladene ei bidiyuwá deikké, Amerikár mazé eggúa endila uzor óil de, ze uzor gán Amerikár CIA hédkuatar mazé bin Ladenoré dóriballa zennó especiyal task fors bana giyé, híbaye yar age becá-becí kucíc ókkol gorónor foreyó Usman bin Ladene ze bidiyuwár zoriya nizor kamiyabiré deháil, nizoré nize sef rakíyoré deháil. Mamala hénnanot tin bosór age foijjonto Usman bin Ladenoré dóribar bicí hañsé-hañsé accíl, kintu híbaré ki gorí nofaré, dóri nofaré. 9/11 ethék híbar tarfor mácor mazé Afganistánor Al Kaidar fáitar ókkolé Afganistánoré kobza gorí felail, arói Afganistánoré fath-fath gorí felail, arói Afganistánor mazé zaga-bozaga kuna-kuna fous ókkol folai gíl goi. CIA-r kiyál accíl de, Usman bin Ladenó Afganistánor lokel manúic ókkolór fúañti miliyóre Afganistánor mazé tákit fare hoiyóre kiyál goijjíl. Amerikár militeri ókkolé Al Kaidar hélaf larái ókkol gorí giíl. Larái gorónor foreyó tará kamiyabi hásil gorí nofaré. Zettót mazé tará ziti nofarér, tará aró feling loiyóre ethék goríballa fáisala goijjíl. Zettót mazé feling loi mara cúru goijjíl, Amerikár armi ziti giíl goi. Larái zitibar age Usman bin Laden zaga hénnanottú arekkán zagar mazé giíl goi. Larái hótom onór fore Usman bin Ladenor ahám 20-wá manúic dóra foijjíl. Híyar foreyó Usman bin Ladenoré dóronottún nakam accíl. Kintu CIA-ttú ennán zana nuaccíl diya, 20-wá manúic ziín dóijjíl híinor bútore endila eggúa manúic accíl, zibáttun Usman bin Laden hoóre dé hénnan zana accíl. Híbar nam óiye dé Muhammad Al Katani. E manúic híbaye nizor demagoré toratori gúraiyóre, añár loiyóre Al Kaida loiyóre honó konekcon nái bóli hoiyóre inkar goijjé. Kintu fingarfin cek goijjé dé hére híba dóra hái giyói. 9/11 ethékor siríf 2-3 cátta age Amerikár Orlando Intarnecenal Earpóthor mazé dhúkiballa kucíc goijjíl. Arói híbar hañsé cúde 800 dholar thiañ accíl dé. Ar felingor thikethán accíl. Arói kasthom ejent ókkolé híbaré cubá goríyoré Amerikár mazé gólito nóde. Arói híbaré wafes duñrai diyé. Manúic híba óiye dé Muhammad Al Katani, zibá Afganistanottú dóra háiye. 2002 Marcor mazé Al Kaidar membor Abu Zaida dóra háil. Zibáye CIA-ré Háled Cek Muhammod foijjonto loi zai diíl. Háled Cek Muhammod óiye dé ubá, zibár felan loiyóre 9/11 ethékoré gorá giíl. Híbaye CIA-ré ekkán noiya nam loiyóre foriso diíl. Nam ennále foriso diíl diya Abu Ahmad Al Kuwaiti. Manúic híba aró Usman bin Ladenor bicí eggúa hañsór manúic accíl. Arói zibáye Usman bin Ladenor misís ókkolóre, cedhíng ókkolóre zaga-bozaga foóñsaito. Ón CIA-r diyan Abu Ahmad Al Kuwaitor uzu giyé. Hoyek bosór kucíc gorónor foreyó Cekor asóli ki nam accíl ennánoré tará zani nófaré. Fítin 2007-or mazé arekkán Amerikár mazé intelijens riport aiccé dé, ziyánor mazé ennánoré zana giíla. Cekor asóli nam óilde Ibrahim Said Ahmod hoiyóre zana giíl, zibá óiye dé eggúa Pakistánor manúic. Ehón CIA-ye furafuri taakotoré estemal gorá cúru goijjíl. 2010-or mazé miliyon miliyon koól ókkolóre monitar gorónor fore eggúa koóloré cubá goijjíl. Koólor mazé hoóa giyé dé, aññí o manúiccor fúañti así, ze manúiccor fúañti aññí age tákitam. Hían fúniyóre CIA-ye cubá goijjé, ibá óittaré Abu Ahmad Al Kuwaiti. Híyar fore CIA-ye bicí doró goríyoré tuwa cúru gorí diíl. 2010-or mazé eggúa Pakistáni dalale Abu Ahmodoré fólo gorá cúru gorí diyé. Hoddin guzori zoónggonór fore Abu Ahmod fottí din ekkán zagat zaito ar aito. CIA-ye zaga ennánoré zasai goijjé dé hére hétarattú dilor mazé cubá aigíl goi. Honó Usman bin Laden zaga ennánor mazé táke dé no hoiyóre cubá aigíl goi diya. Hétara zeén cubá goijjíl héen Usman bin Ladenó hére táito de. Toratori Amerikar CIA-r ejent ókkole fáisela goijjé de, yián furafuri zani faijjé. Añáráttu toratori ekcen loon sa. Usman bin Ladenore maribálla zenne operecon solair tarik Me 2011 raitor 11 baze biyan Amerikar Black Hawk helikoptar Afganistánor Jalalabad eyarfottu uriyóre Pakistánor uzu accíl, zere Usman bin Laden tákito hére accíl. E micen ibáre Amerikar fous ókkole becá-becí risk laiyoré Pakistánoré honókkan hóbor azanaiya micen ibá solaiyoré giíl. E Nevi Silsor especial tim híbaye komponor bútore góliyoré cúde 15 minitor bútore Usman bin Ladenoré tinthalar mazé tuaiyoré dóri félaiye. Fura operecon ibá cúde 38 minitor mazé fúrai giílgoi. Hóthat goríyoré ekkán helikoptar emarjensi lending gora foredde hétalla bóliyoré ekkán helikoptar hóraf ói giílgoi. Hétalla bóliyoré helikoptar hénnanoré distrói gora giyé. Nevi Silsor armi ókkole Usman bin Ladenor mori giyói de ded bodire wafes loi giílgoi. Amerikar ofíciyelor hotá motafek bin Ladenor bodire arói Soudi Arofor ezazot loiyoré Soudi Arofor ekkán dhákor doriyar mazé félai diíl. E operecon no e hotákanottu yiánoré buzá zar, keccú musólman jasus dhalal ókkolor zoriya Usman bin Ladenoré cóhid gorí faijjé. Yián óilde Usman bin Ladenoré hondilla gorí cóhid goijjíl de nanor kaháni. Onoráttu zudi e bídiyo saiyóre bála lagí de óito gile onorá bídiyoré ciyar goríban, laik goríban. Ar onoráttu endilla notun notun apdhet bídiyo ókkol saito mon táile cenelgoré sabskráib goríyoré eribán.